नहीं, नहीं देख रही। कहले गेल रही, तहन जाइ छी सब मुर्गी सब। कथी ओकरा से मिले वाला हकै? कथी अथी होई छै हमनी के? तू नहीं देबो, देखो ना। पापा कही, पापा खेबो नहीं करैत हइ। 4-5 दिन हम नहीं देबो। कमाई कमाई ले, बताओ ना। हम तो कमाए ले कि तुमके 10 गो, पाँच गो, दू गो, एगो जरूरी पड़ल तो दे रही। हम कथी करबे, बताओ तो तनी। तो पुराने लिए ने कहैले, नया किनतै तो 7-8 हजार रुपया लगे। पुराने किने ला कहैले, कहता अथी पैसा भेजतथिन, तब ना हम कहाँ तैयार हो जेबै। नहीं, नहीं। छोटा सा। छोटा सा दे दो, छोटा सा। कथी कते आमवा के ओहिठाम। गलिया तो गलिया वाला खरीदना। पूछवाई कितना होगा? देखो, देखो, देह में काटा लग, भुइला लग रहा है। दे ना हाली से, तेरे को काट दिए भाई। अब जाई दे ना हमरा घर। कथी? खटारा होतै तो कीन के का करबही, घर में धरबही? 1000 में देतै उ? 4000 कहाँ से होतै? कहे में बउआ रे कुछो ना लागल है, करे ला सब कुछो होखल है, समझले? जौन करे के तौन करते ना बारे, उचिर के का करबे? अभी ले तो कटले रहते तो अभी ले पूरा हो के रहती। बांध के ने घामा में धर देती, घाम लगई रहती, तो तोरा से होए वाला है कुछो? खाली मुंह भुकवाए भी रहती।